Te icche ei video bo banei deongotte olode tomare ekkan update dibatte. Gom somachar, jekkene nuo nuo gaan ejon, siyani mui gom pang mane. Chakma gaan ele mane nuo gaan jani ejon, se gom somachar. Motte biline, aa mui ja gorom bekkunotte biline, ama Chakma jadotte biline, Chakma somajotte biline. Actor olode Dangu Tatte Chakma, tar last gaan olode super hit jiye, Hoba Hoba Toba Toba gaanno, Elena Production-ot jibe nahi release oye. Tar poredi ei gaanno tar ejer. Te da actress olode Dangubi Jini Chakma. Te Chakma gaanno gore as well as te Tibire gaanno gore. Tar poredi singers, te singers olode ikkunu emerging, mane nuo hure ikkunu nile olode Suamoni Chakma. Te bana singer noi, te olode gaan lege, compose gore, compose mane gojade, tar poredi te nije gae. Te ei gaanno yo Suamoni Chakma giye as well as milebo olode Dangubi Jini Chakma giye. Te iyot ekkan hoda note guribar age. Te Jini Chakma te all round performance gorer. Tar mane te nije gaanno giye as well as te najeru, acting goreru mane. Te senotte siyan tare talent-an hamakkai guri tare ami bekkune credit di puribo. Te poster-an degile do ekdom birum birum guri udi mane. Gom lage de ai, jene first impression oi English di. Jekke digibo yo mane ekkan impression oi jede mane. Gom obo ba bojong obo. Ei sikke gurine first impression, first poster look. Iyar sene do gom lager mane. Video clips mui nuo pang, senotte mui dege nuo parongor. Hintu jiyanno mui pangor, se olode gom lager. Mui feel gorongor sangadik gurine mane dol obo gaanno. Mane dancing gaan. Te ei gaanno hon channel-ot tumi se peba? Siyan mui ikkunu hoi dong. Ene olode do mui bana Elena Production channel-otte hoi donge. Tobu mane ikko dibe je nahi request goron mui tarare hamakkai gurine hoi dim, a hoi dong. Te ibe olode nuo channel. Ibe tarar nuo channel, channel-o nangan olode ENT Millo. Mui hoi nuo pang mane hi Millo, ENT Millo se channel-o nangan. Te mui channel-o description-an di dongor, mui description-ot link-an di dongor, tumi jene je subscribe guri thoyo goi. Sibe ekdom nuo channel, tare hamakkai guri support gora puribo. Tar sahos-san mana puribo, karon gaan banade se tono sedok easy noi, bohut tenga puji horoj jannoi, tenga puji sangadik guri lagon. Te iyot aro mui notice gulunge, jiun nahi cameraman aro direction diye, director je choreography gocche, jibe nahi nachani sege sequence, sibe olode Tripurat, Tibire unor sangadik gurine mane number one ikkunu currently horibo. Hamsoti Riang se milebo nang, jibe nahi choreography gocche. Tumi siyo ikkunu YouTube jidukkun nahi si Tibire gaan super hit, super hit gaan etton, ikkunu olode Hamsoti Riang. Gobin Molsoyo age, jibe nahi Elena Production-e acting gore ba iye gore, direction gore. Hintu Hamsoti Riang olode ikkunu sangadik gurine tar mane famous, tar number one. Te sikke gurine olode aro famous Tibirer Crucial Riang. Te olode videography gocche. Thik age? Te dujon mui ikkunu silunge, dijono tara agon, tar mane tenga bohut horoj jiyon obul, karon tara mui hobor pang, sangadik gurine tara dam, ar tara quality-o dol age. Te tumi iyottun mui tomare hobar ime olode gaanno dol obo. Gaanno homole release obo? Te gaanno homole release obo, siyan exactly date-to hoi no parong, mui hoi no parongor, mui pijor uchong homole obak, tara hoi no parong. Hintu tara hodon tentative release date olode Bijut. Amar je Chakma Bijut obo, April majot ai, ikkunu solette olode tomar February, March, April, ta mane aro 2 mas ba 1.5 mas dhoro na, 1.5 mas ba 2 mas je mane April Bijut hamakkai gurine. Se video bor main update iddur, tumi hamakkai gurine se channel lo, ENT Millo se channel lo subscribe guri dogoi, tare ekkena support goccho, mui do bekkunore support gorong mane, te tumi hamakkai gurine support goccho. Te ei agedi mui ikko video update donge, Tore Dele, se teaser release o jiye oi. Te se puro video bo homole update obo, se date-to exactly mui hono arongor, hintu ekkan mui message di dim ba ikko video banei dim. But tomare update dongor se mane ekka he hoide cameraman no, Donamoni Chakma te ekkana busy age sangadik gurinei, hakke indi hakke undi te shooting guri pai. Sonotte edit guri no pare. Te mui hobor peyong, jadi gurinei edit obo ingile, te edit oye video bo release obo, karon already huri din oi pore iye mane teaser-an release oyede. Te ebar comment degonge bekkune pijor gotton, homole release obo, homole jebo. Te bohut jadi obo, tar mane next 10 dino bidire ba 7-8 din ba 10 din maximum, se bidire hamakkai gurinei se Tore Dele se gaanno release obo, se Elena Production channel-ot.